قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبكرم بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق الله وصدق النبي الأمي الكريم. درود شریف بوانیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. طٰہٰ سے عیاں ہے تیری سیرت کا قصیدہ، طٰہٰ سے عیاں ہے تیری سیرت کا قصیدہ۔ قرآن میں یاسین تیرا نام و لقب ہے۔ والفجر آقا تیرے چہرے کی تلاوت، واللیل آقا تیرے زلفوں کا لقب ہے۔ محترمیں، قابل صد احترامیں جمعہ ءِ گوشداروکیں اسلامی برات و کماش واجہ اور لوڈ اسپیکر ءِ ذریعہ گوشداروکیں اسلامی مات و گہاراں، مروچی 27 جمادی الثانی 1444 ہجری اور 20 جنوری 2023 عیسوی، ما اور شما اللہ رب العالمین ءِ لوگا جمعہ ءِ نماز ءِ ادا کنگ ءِ واسطہ یکجاہ و جمع ہن ایں۔ دعا انت کہ اللہ رب العالمین مئے و شمئے حاضری ءَ را وتی بارگاہ ءَ قبول بفرمائینی۔ منی محترمیں دوستاں، اللہ ءِ پاکیں پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ فرمائیں، ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. شمے توکا ہر یکے ءَ را رب العالمین ءَ ذمہ دار بنائینتا اور ہر یکے وتی ماتحت ذمہ دار ایں۔ دنیا ءِ توکا اللہ تعالی ءَ اولی ذمہ دار وتی پیغمبر ءَ را بنائینتا۔ ہما زمانہ و ہما وقت ءِ توکا کجام بھی پیغمبرے کیت ایں، آ امت ءِ ذمہ دار ایں۔ اللہ ءِ نیمگا چی اللہ ءِ دعوت ءَ را امت ءَ را سر بکن۔ انچو کہ منی اور تئی پاکیں پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم وقتی کہ مکہ والہانا دعوت دا، مکہ ءِ کافر و مشرک اللہ ءِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ را بطور پیغمبری نہ منا اور مختلف تکلیف دیاں، اور اے ہم گشاں کہ ويقول الذين كفروا لست مرسلا، کافراں گو تو رسولے نئے، تو پیغمبرے نئے، تو نبی نئے، ما ترا نہ منا۔ تو اللہ ءِ پاکیں پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ را اے گپا چی سک باز تکلیف بو۔ اللہ رب العالمین ءَ سورہ یاسین ءَ را وتی پاکیں پیغمبر ءِ سرا نازل فرمائیں۔ فرمائیت، یاسین والقرآن الحکیم، اے منی یاسینی پیغمبر، اے منی محبوبیں پیغمبر، من رب العالمین ءَ را ہما قرآن ءِ قسم ایں کہ آ قرآن حکمت والے ما تئی کرا دیم داتا۔ اے کافر ترا را گشگاں کہ تو پیغمبر و نبی نہ، اللہ ءِ نیمگا چی۔ لیکن من رب العالمین وت گوشاں کہ انک لمن المرسلین، کہ دنیا ءِ توکا منچو پیغمبر اتکا، تو اے محمد ءِ شمار بھی ہما پیغمبرانی توکا ایں، تو بھی پیغمبرے دنیا اتکگے۔ اور اللہ نبی سرا اگر کسی ایمان نیاو تو اللہ نبی را سک باز دکھ بو، تکلیف بو، پرچا کہ اللہ نبی مقصد ہمیش کہ انسان جہنما چی ببچاں، جنت روک ببا، جہنما چی ببچاں، جنت حقدار ببا۔ باز افسوس بو، پریشان بو۔ اللہ تعالی فرمائیں، اے منی پاکیں پیغمبر، ترا چہ پیسر ہمینچو نبی اتکگاں، آں بھی ہمیں دعوت داتا، آنی قوم والا نہ منتا، لیکن من اللہ آ قوما را تباہ و برباد کتا۔ اللہ تعالی بطور مثال وتی پاکیں پیغمبرا را گوشت کہ اشانی کرا یک مثالے بیان بکن، یک واقعے بیان بکن، اور آ واقعہ اللہ تعالی سورہ یاسین توکا بیان فرمائینتا۔ اشانا بگوش، منا چہ پیسر پیغمبر اتکگاں، آ وتی قوما را دعوت داتا، وقتی کہ آ نمنتا تو اللہ آنی گوما چی سلوک کتا۔ آ نمنتا تو رب العالمین آنی چی حالت بنائینتا دنیا توکا، آنا عبرت نشان بنائینتا۔ نو اللہ رب العالمین فرمائیں، وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، اے منی پاکیں پیغمبر، اشانی کرا یک علاقہ و یک بستی و یک شہری مثالا را بیان بکن کہ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ، وقتے کہ آ علاقہ توکا من رب العالمین پیغمبر اتکاں۔ نو امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرمائنی، اے پیغمبر کیا تاں کہ اللہ تعالی اے علاقہ توکا دیم داتا؟ بچار، یکے ہستے رسول اور یکے ہستے نبی، دوئینانی توکا فرقے۔ رسول ہما شخصیت را گوشاں، ہما ذات را گوشاں کہ اللہ آئی را نوکیں شریعت، نوکیں کتاب عطا فرمائیتا کہ برو وتی امتا را تبلیغ بکا۔ اور نبی ہمائی را گوشاں کہ آئی کرا نوکیں شریعت نے، نوکیں کتاب نے، ہما نبی شریعتا را، ہما نبی کتاب دیما تبلیغ کنا، ہمیں شریعتا را دیما شنگ و تالان کنا، آئی را گوشاں نبی۔ اے واقعہ کہ اللہ بیان فرمائے، اے زمانہ رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اے زمانہ نبی سے شخص اتاں، یکے نام حضرت صادق اور یکے نام حضرت صدوق اور سیمی نام حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرمائنی، أن عيسى بعث رجلين إلى أنطاكية، کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وتی دو قاصد، دو نبی ملک شام توکے یک بلائیں علاقہ و بلائیں شہری کہ آئی نام انطاکیہ ایں، ہمودا دیم دا کہ بروے اللہ توحیدا را مردمانی کرا سر بکنیں، آنی کرا دعوت و تبلیغ بکنیں۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہما معجزہ کہ اللہ داتگ اتاں، کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوریں مردمانا چمپچ کو اور گر بیمارانا صحت مند کو اور ہرچی کہ مرتگا تا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ حکما چہ آنا زندگ کو۔ اے دو پیغمبر اولی سرا حضرت صادق و صدوق حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیم داتا اور اللہ اے دوئینانا ہمیں صحیح معجزہ بھی داتا۔ اے دوئیں شخص وقتی کہ ہما انطاکیہ شہر ملک شام توکے مزنی شہر دروازگا چہ کہ داخل بوتاں، اولی سرا اے دوئیں پیغمبرانا یک شخصے ملے۔ آ شخص نام حبیب نجار۔ حضرت صادق و صدوقا ہمیں حضرت حبیب نجار آرا ملاقات کو اور اللہ تعالی دعوت آئیے کرا سر کو۔ آ دوئینا گو کہ اعبد اللہ وحدہ لا تشرک بہ شیئا، اللہ عبادتا بکا اور بت پرستی آرا یلہ بدے۔ اور حضرت حبیب نجار چونی انسانیا؟ تفسیر توکا لکھتا کہ حضرت حبیب نجار شہر توکا جو دروازگا اولی لوگ ہمیں مردے گا اور اشیارا گر بیماریا گتگا، بلائیں بت پرستیا۔ اشیا گر بیماریا گتگا، اشیا 70 سال تک، چنچو سالا؟ 70 سالا بتانی کرا لوٹے دعا کو تاکہ منی گر بیماری شر ببیتے۔ 70 سال تک بتانی دیما۔ ہمیں دوئیں پیغمبر کہ اتکا، حضرت صادق و صدوق، انچو کہ داخل بوتا، ہمیں حبیب نجار گوما ملاقات بو۔ ہمیشا کہ گر بیماریا گتگا، 70 سال تک اشیا بتانی دیما دعا کو کہ منی بیماری شر بی۔ وقتی کہ حضرت صادق و صدوقا گو کہ اللہ عبادتا بکن، بت پرستیا یلہ بدے۔ گڑا آئیا جست کو کہ ما اللہ عبادتا کئی، بلے شمے کرا یک علامتے چوشیں ہستیں کہ ما اللہ عبادتا بکئی؟ آں گو ہاں۔ آں گوشت کہ مے کرا سے معجزہ، ہرچی کہ مادر زادے کورے، ما آئیارا چمپچ کناں، ہرچی کہ گر بیماری ما آئیارا تندرست کناں، اور اگر یکے لوٹی ما آئی مردگارا بھی زندگ کناں۔ حبیب نجارا گو، شما زانے کہ منا گر بیماریا گتا، اگر شما منی گر بیماریا را تندرست کت کنے گڑا ما ایمان کاری اللہ سرا، مسلمان بی۔ فرمائیتے، صبح کو اذن سحر دیتا ہے، صبح کو اذن سحر دیتا ہے، جو چاہتا ہے کر دیتا ہے۔ حضرت صادق و صدوقا گو، تو یک بری ایمان بیا رب العالمین سرا۔ ما پدا تئی واسطہ دعا کناں کہ رب العالمین ترا تندرست و سلامت کنتے۔ حضرت حبیب نجارا وقتی کہ ایمان آؤ، فرمائیتی، انی آمنت بربکم فاسمعون، من شمے رب سرا ایمان آورتاں۔ اور حضرت صادق و صدوقا اللہ کرا دعا کو، رب العالمین انچو تندرست کو، انچو سلامت کو کہ رب العالمین شفاء لا یغادر سقما، انچو تندرستی کو کہ پدا بیماری نام و نشان پش نکا۔ اللہ شے گر بیماری را ہما ٹیما ختم کو۔ نہ ڈاکٹرے کرا روگ پڑے، نہ دوا و ملمے جنگے ضرورت بو، بس اے دوئیں پیغمبراں دعا کو، اللہ حبیب نجارا را سلامت کو۔ حبیب نجارا پدا دو کار کو۔ گوشتی، شما گواہ ببے کہ مرچیا چی بعد ما ہرچی کمائینی، آئی نیم حصہ ما اللہ راہ دیں۔ اور مرچیا چی بعد ما اللہ عبادتا را کدی بھی یلہ نہ دیں۔ اے حبیب نجار شو یک غارے توکا اللہ عبادتا کنگا لگے۔ نو چونکہ حضرت صادق و صدوق اے دوئیں و پیغمبر اتاں، اشانی کار چیا بئی؟ اللہ نیمگا مردمانا دعوت بدے، توار بجن۔ آ حضرت حبیب نجار رضی اللہ تعالیٰ عنہ یلہ دا، حبیب نجار شو عبادتا لگے۔ نو بچار آخریا پدا ہمیں حبیب نجار کیتے۔ حضرت صادق و صدوق شتاں شہر توکا مردمانا دعوت دیان، دعوت دیان۔ یکی منگا، یکی نہ منگا۔ یہاں تک کہ ہمیں شہرے توکا بادشاہ را معلوم بو کہ دو قسم شہرے توکا اتکا، مئے بتانی برائیا کنگا اور یکی اللہ نیمگا مردمانا توار جنگا۔ بادشاہ وتی پولیس والا دیم داتا کہ اے دوئینا گرفتار بکنیں۔ نو امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرمائنی، فحبسهما الملك، بادشاہ اے دوئینا گرفتار کو اور جیلا مان کو۔ نو چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دیم داتگ اتاں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام را معلوم بو کہ ہما پیغمبر کہ ما دیم داتگاں، بادشاہ گرفتار کتگاں، جیلا مان کتگاں۔ نو قرآن کریم فرمائے، اذ ارسلنا الیہم اثنین فکذبوہما فعززنا بثالث۔ وقتے کہ آ دوئیں پیغمبرانا مردمانا دروگ بند کو، جیلا مان کو، پدا رب العالمین فرمائنت کہ من عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ذریعہ سیمی پیغمبر حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام را دیم دات۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سیمی پیغمبر حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام دیم دات۔ حضرت شمعون علیہ السلام ہمیں شہر توکا داخل بو۔ نو اگر حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام ڈائریکٹ دعوت و تبلیغ کار بکتی تو ای بھی گرفتار کنن۔ بلے حضرت شمعون علیہ السلام باز حسن و تدبیر گوما، باز فکرمندی گوما، باز سوچ و فکر گوما شہر توکا داخل بو کہ اولی سرا ما ہمائی را وتی مٹھیا بکئیں، ہمائی را قبضہ بکئیں کہ آ علاقہ سربراہیں۔ حضرت شمعون علیہ السلام آہستہ آہستہ بادشاہ قریب بوان بو، یہاں تک کہ بادشاہ وتی دوست، وتی سنگت کو۔ ظاہرے ٹیم لگیتے۔ آ دوئیں قیدے توکا حضرت صادق و صدوق جیلا۔ وقتی کہ بادشاہ حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام سنگت بو، دوست بو، یک روچے حضرت شمعون ہمیں بادشاہ نشتگ اتاں۔ گڑا جناب حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام گو، انی اسمع ان فی الحبس رجلین، ما اشکتا کہ تو جیلے توکا دو مردمانا مان کتا، يدعيان أمرا بديعا، آ دوئیں مردم یک نوکیں گپے جنگاں، آ بتانی برائیا کنگاں، یکے اللہ نیمگا مردمانا توار جنگاں۔ أفلا يحضراني، آیا تو ای وڑ کت کنے ہمیں دوئیں مردانا توار کا، من بھی آنا چاری، حتى نسمع كلامهما، من بھی آنی گپانا اشکنگ لوٹی۔ بادشاہ گو او، چونکہ بادشاہ سنگتا، سنگت گپ پروشگ نبی۔ بادشاہ وتی دو نوکرا را حکم دا کہ برو ہما دوئیں کہ جیلے توکاں صادق و صدوق، ہمانا بیارے۔ حضرت صادق صدوق علیہ الصلوۃ والسلام وقتے کہ آتکاں، آہاں شمعون را پجا اور حضرت شمعون آنا پجا، بلے انچو انجان بوتاں جیسا کہ یکی دومی را پجا نیارا۔ نو حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام گو، اے صادق و صدوقاں، شما بارے ہما گپا بکنے کہ شما ہما گپا علاقہ توکا شنگ و تالان کنگائے۔ تو حضرت صادق و صدوق گوشگا لگتا، اعبدوا الله وحده لا تشركوا بي شيئا۔ ما ہمیں دعویٰ کنگا کہ یکیں اللہ عبادتا بکنیں، بت پرستیا را یلا بکنیں۔ تو حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام گو، فهل لكما بينة، شمے کرا اے گپے سرا دلیل و ثبوت ہستیں یا کہ انا؟ حضرت صادق و صدوقا گو، ہاں، مے کرا دلیل و ثبوت ہستیں۔ شمے دلیل و ثبوت چیا؟ تو حضرت صادق و صدوقا گو، أبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى، کہ رب العالمین مارا ای معجزہ عطا فرمائیں تا کہ مادر زادیں کورانا ما چمپچ کناں اور گرے بیمارانا ما تندرست کناں، اور اگر کسے لوٹی ما آنی مردگانا بھی زندگ کناں۔ علاقہ توکا ہمینچو کور اتاں سجا توار کنگ بوتا، ہمینچو بیمار اتاں سجا توار کنگ بوتا۔ حضرت صادق و صدوقا ہما کورانی سرا وتی دستانا پر مشت، اللہ آنا شفا عطا فرمائیں، بینا بوتا، چمپچ بوتا اور گر بیمار تندرست بوتا۔ نو حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام ہما بادشاہ را جست کو، أيها الملك، اے بادشاہ، للآلهة التي تعبدونها، شما ہما بتانی عبادت کنگائے، تفعل شيئا من ذلك، آیا شمے بت کورانا چمپچ کت کناں؟ شمے بت گر بیمارانا تندرست کناں؟ شمے بت مردگانا زندگ کت کناں یا کہ انا؟ آ بادشاہ گو، اے شمعون، لا يخفى عليك شيئا، تو و زانے کہ ما صرف بتانی عبادت کناں، مے بت اے کاراں کت نہ کناں۔ مے بت ودگرانی محتاجاں، آ اے کاراں کجا کت کناں؟ اے و بلائیں کاراں۔ لہذا حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام گو کہ اے بادشاہ، گڑا تو وتی بتانی کم و تعریف بکن، گڑا شمے بت چی کت کناں؟ تو آ بادشاہ گوشگا لگے، اے منی سنگت و اے منی دوست، لا تبصر ولا تسمع ولا تقدر ولا تعلم۔ تو زانے کہ مے بت آنا چم پر نی کہ آ بگنداں، آنا گوش پر نی کہ آ مے گپانا اش بکناں۔ آنی کرا انچو طاقت و انچو قوت نیستیں کہ اے کاراں کت بکناں، اور آ نزاناں کہ زی چی بوتا اور دیما چی بیتیں۔ مے بت ہمیشاں۔ گڑا حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام گو کہ وقتی کہ تئی بتانی اے صفاتاں، تئی بت ہچ کت نہ کناں، گڑا ما ترا را گوشیں کہ ما شما سجا بایدیں حضرت صادق و صدوق گپانا بزورن۔ فآمن الملك وقوم، ہمے بادشاہ مسلمان بو اور بادشاہ ہمراہیا چندے مردم مسلمان بو۔ نو پیغمبر چنچو بوتا؟ سے۔ یکے نام کہ حضرت صادق، اور دومے نام حضرت صدوق، اور سیمے نام حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام۔ نو سے پیغمبر یک جاگہ بو، گوں مسلمانی قوم ہمراہیا، گوں بادشاہ ہمراہیا، چونکہ کافر باز اتاں۔ نو اے سے پیغمبر گوشگا لگتاں، إنا إليكم مرسلون، مارا اللہ دیم داتا شمے کرا، ما پیغمبراں، مے گپانا بزوریں۔ تو آ قوم والا گوشگا لگتاں، ما أنتم إلا بشر مثلنا، ما شمے گپاں پرچا بزوراں؟ شما مے وڑیں انسانے، ما شمے گپاں کجا چی بزوراں؟ اور دیما پدا اے گوشگا لگتاں کہ وما أنزل الرحمن من شيء، اللہ نہ دنیا توکا کتاب دیم داتا، نہ صحیفہ دیم داتا، اور نہ ہی شمارا رب العالمین پیغمبر بنائیں تا دیم داتا۔ اور مزید آ پیغمبرانی بے ادبی کو کہ إن أنتم إلا تكذبون۔ توبہ نعوذ باللہ، شما سین دروگ بندگائے، مردمانا دروگے گوما بہلائینگائے۔ لیکن آ پیغمبراں باز بردباری گوما، باز حکمت گوما جواب دا۔ آ فرمائینگا لگتا، ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون۔ مے اللہ زانتے کہ ما شمے کرا اللہ نبی و اللہ پیغمبراں۔ وقتی کہ ایشاں پیغمبرانی گپ نزو، ہمے علاقہ توکا قحط سالی ات، بیماری ات۔ وقتی کہ قحط سالی و بیماری ات، بجائے اے قوم والا اللہ نیمگا رجوع بکنن، الٹا پیغمبرانا برا بلا گوشگا لگتا۔ اور آ گوشگا لگتا کہ انا تطیرنا بکم، اے آؤکیں مردماں، اے پردیسیاں، شمے وجہ چی مے علاقہ قحط سالی اتکا، شمے وجہ چی مے علاقہ بیماری اتکا۔ لئن لم تنتهوا لنرجمنکم۔ اگر شما اے علاقہ چی در نیتکے، اگر شما وتی دعوت و تبلیغ کارا را یلہ ندا، بزاں کہ ما شمارا سنگسار کناں، شمارا ما سنگ جنن و ہلاک کناں۔ آ پیغمبراں گو، اچھا، اے بے برکتی و اے قحط سالی مے وجہ چی اتکا؟ اشابا۔ تطیرنا بکم، اے نحوست بزاں مے وجہ چی اتکا۔ گڑا پیغمبراں گو، طائرکم معکم، اے نحوست شمے جندے وجہ چی اتکا۔ پرچا؟ اگر شما اللہ عبادت بکنے، اللہ اے نحوست را دور کن۔ بت پرستی ء یلہ بدیے، اللہ اے بیماریانا دور کنتے، شمے پریشانیاں دور کن، شمے نحوست و شمے جندے گوما لچتا۔ شمے بے برکتی، بت پرستی، درو شمے وتی جندے گوما لچتا، شمے جندے نحوستا شمے گوما۔ لہذا ما دعوت و تبلیغ کارا کناں، شمارا ہرچی کنگی شما بکنے۔ شما عجیبیں مردمے، أئن ذکرتم بل أنتم قوم مسرفون۔ ما شمارا نصیحت کنگا ہاں، شمارا راہ راست نیمگا توار جنگا ہاں، شما گوشگائے کہ نحوست و بے برکتی، اے عجیبیں انسانے شما۔ فرمائیں تے، انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان میری ہے بات ان کی، انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان میری ہے بات ان کی، اور انہی کی محفل سجا رہا ہوں، چراغ میرا ہے رات ان کی۔ ما شمے فائدے واسطہ شمارا اللہ ء نیمگا توار جنگا، لیکن شما نو حدا چی زیادتی کنگائے، شما وتی سرا وت اللہ ء عذابا را دعوت دیگائے۔ اما حبیب نجار یاد ہے نا؟ حبیب نجار آرا معلوم بو کہ ای سے پیغمبر اللہ ء دعوت دیگا ہاں، ای مردم اشانی گپانا نزورگا ہاں۔ حبیب نجار نو اللہ والا بنے۔ آئی ء چارت ای وڑ مبی کہ ای مردمانی وجہ چی علاقہ توکا بلائیں عذابی بیتے۔ نو منی محترمیں دوستاں، حبیب نجار تچانا پیداکا علاقہ توکا، تاکہ ما مردمانا بہ سمجھارینی کہ واقعی اللہ ء پیغمبراں۔ نو اللہ رب العالمین حبیب نجار صفت قرآن کریم توکا بیان فرمائیں۔ فرمائیتی، وجاء من اقصی المدینة رجل یسعی، یک مردی علاقہ کنارا چی، شہرا چی دور تچانا پیداکا علاقہ توکا، اور مردمانی کرا رسے، گوشتی کہ اتبعوا المرسلون، شما ای پیغمبرانی سرا ایمان بیارے، ایمان بیارے، شما کامیاب بے۔ من حبیب نجار بیشانی سرا ایمان آورتا۔ آ قوم والاں گو اچھا، تو بزاں توبہ نعوذ باللہ، ای دروگ بندانی سرا ایمان آورتا۔ نو جناب حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ گوشی کہ وقتی کہ حبیب نجار وتی ایمان اعلان کو، پیغمبری منتا، تمام قوم والا یک جاگہ بوتاں پہ حبیب نجار جنگے واسطہ۔ وقتی کہ حبیب نجار جنگ اتکا، حبیب نجارا پیغمبرانا گواہ بنائیں اور ہما قوم نیکیں مردمانا، ایمان والانا گواہ بنائیں کہ فاسمعوا لی واشہدوا لی، منی گپارا گوش بدارے اور منی گواہ ببے کہ انی آمنت بربکم فاسمعون، شما منی گواہ ببے کہ ما اللہ سرا ایمان آورتگ و دنیا توکا چی روگاؤں۔ حبیب نجار گو منی گواہ ببے۔ و حدیث شریف توکا کہ اے قوم والا حبیب نجارا را انچو جا، تلوارے گوما نجا، لٹے گوما نجا، بلکہ مشت و لگتے گوما ہمینچو جا، ہمینچو پادے سرا آیا را مسلت، ہمینچو پادے سرا آئیے اذیت دا کہ آئیے روت لاپا چی ڈنا درتکا۔ حبیب نجارا کئی واسطہ قربانی دا بھائی؟ اللہ واسطہ۔ فرمائیں تے، شہادت ہی میں مضمر ہے مسلمان کی بقا کا راز۔ شہادت ہی میں مضمر ہے مسلمان کی بقا کا راز، جو مٹ سکتا نہیں وہ خود کو تابندہ نہیں کرتا۔ ہما مردم کہ رب العالمین واسطہ وتی جانا را قربان کا، تو رب العالمین آیا را دنیا و آخرتا بلندی نامی عطا فرمائنی۔ اے قرآن قیامتا تک وانگ بی اور حبیب نجار آئیے نام روشن بوان بیتے، آئیے کردار دنیا والانی دیما کہتے۔ وقتے کہ حبیب نجارہ را شہید کنگ بو منی عزیزاں، ویری مقعدہ من الجنہ، دنیا توکا حبیب نجارہ اولی سرا رب العالمین وتی دیدار نصیب فرمائیں۔ اور پدا رب العالمین جنت توکا آئیے مقام و مرتبہ و جاگہ عطا فرمائیں۔ فرشتہ حبیب نجار را آواز دا، ادخل الجنہ خالدا فیہا۔ اے حبیب نجار، اللہ ترا جنت عطا فرمائینتا، بیا جنت تئی ٹکانہ ایں، جنت ہمیشہ یہ واسطہ داخل ببو۔ فرشتہ اور نیکیں مردم حبیب نجار رضی اللہ تعالی عنہ را مبارکباد دیاگاں، ہمیشہ یہ خوشخبری دیاگاں حبیب نجار را۔ ایشاں وقتے کہ حبیب نجار را شہید کو، اللہ تعالی نو فرمائیں، ان کانت الا صیحة واحدة فاذا هم خامدون۔ خامدون، خمدا چہ در کے، خمودا چہ در کے، ایشی معنی ہما آس کہ آ آسا را آپ پر ریچگ ببیت تو ڈائریکٹ آس بوتوسی ختم ببیت۔ نو اللہ رب العالمین حضرت صادق و صدوق و حضرت شمعون علیہ الصلوۃ والسلام را حکم دا کہ شما وتی قوم والانا بزورے و علاقہ چی در بیائے۔ وقتے کہ سے پیغمبر وتی قوم والانی ہمراہیا علاقہ چی در اتکاں، رب العالمین جناب حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام را دیم دا، اے جبرائیل، برو اے علاقہ والاناں تباہ و برباد بکاں۔ جناب حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ات، ملک شام، انطاکیہ شہر و علاقہ، دروازگ دپا اوشتات، وتی دستانا دروازگ دپا ایر کو، زور گوما یک آوازی در کو، انچیں خطرناکیں آوازیا، انچیں خوفناکیں آوازیا، تمام علاقہ والا حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اے آوازا را برداشت نہ کو، سجینانی دل و کلیجہ ترکتا، ہمودا تباہ بوتا۔ اللہ گوشی، من علاقہ والا انچو ختم کتا کہ فاذا هم خامدون، تو گندے کہ تستگیں آسے پیما ختم بوتا۔ دود دیگا لگتاں۔ اے چیا منی عزیزاں، اشاں پیغمبر گپارا نہ منیں۔ ما گوشگاتوں، اللہ نبیا فرمائیں، الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ۔ ہر یکے شمے توکا وتی رعیت، وتی ماتحت ذمہ دار۔ پیغمبر وتی امت ذمہ دار، امتارا لوٹی کہ پیغمبر فرمانبرداری بکن۔ پیغمبر ء فرمانبرداری کاں، اللہ تعالی آئی ء را کامیابی نصیب فرمائی۔ اے حدیث کہ اللہ ء نبی ء فرمائے، ہر یکے وتی ماتحت ء چے بھئی ذمہ دار، ایشی وتی یک بلائیں تشریح انشاءاللہ تعالی۔ ایشی یک حصہ بزاں ما بیان کو، مرچیگیں جمعہ انشاءاللہ آؤکیں حصہ پدا دیما بیان بوان باں۔ اللہ تعالی منا اور شمارا عمل کنگے توفیق عطا بفرمائنی۔ وتی پاک پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نقش قدم ء سرا روگ توفیق عطا بفرمائنی۔ وما علينا إلا البلاغ المبين. قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا